Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻo tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou. Māuruuru nō tōna aroha i niʻa iho ia tātou, i hōroʻa mai i te taime nō tātou, ʻia haere mai tātou e ʻāparau faʻahou i niʻa i tāna mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia ʻite atu ā tātou i tōna ra mau hinaʻaro, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia ʻite atu i te hinaʻaro o te Atua. ʻOutou e te ātea ē ia mātou, te Pōrīnetia nei, mau feiā e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou e tae noa atu i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e ʻia maitaʻi tā tātou paraparauraʻa i teie mahana. I teie poʻipoʻi, tē vai ra te taeaʻe Tioti Lacour i rotopū ia tātou, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na. ʻAita, maitaʻi roa, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, i roto i te aroha o te Atua, tō tātou nei Atua, māuruuru. E tē vai atoʻa ra te ʻorometua Hiro, ʻia ora na. E, ʻia ora na roa, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻua riro ia i te mea ʻua e fānaʻo nō tātou, e nehenehe tātou ʻia tauaparau i teie tumu parau, ʻo tē hiʻohia mai tātou i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma. Māuruuru maitaʻi i teie taeaʻe tāvini Tioti i te ʻāmuiraʻa mai i rotopū ia mātou i teie poʻipoʻi nō niʻa hoʻi i teie tumu parau. Faʻaroʻo mau ā, ʻo tātou e au i haʻaparare, nā roto hoʻi i teie faʻanahoraʻa, rātio ānei, natirara ānei. Māuruuru maitaʻi ʻoutou tē faʻaroʻo mai i teie faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou. Māuruuru, e nō te reira mau tāpaʻo aroha, e hinaʻaro e haʻamāuruuru atu i te taeaʻe Mauna i tāna haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te faʻanahoraʻa, te haʻapūrororaʻa. E hau atu iho ā, māuruuru nei i te ʻiteraʻa, te taeaʻe Tioti Lacour, ʻo tē ʻāmui mai i rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi, nō te haereraʻa mai e faʻaʻite atoʻa i tōna mau manaʻo i niʻa i tā tātou mau tuatāpaparaʻa, nō niʻa i te mau pāpaʻiraʻa a Mareto. Hou tātou e ʻīriti ai i tā tātou paraparauraʻa i teie poʻipoʻi, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo, e pure tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra Iehova, hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru iā ʻoe nō te fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru e te Fatu nō te mau manaʻo, māuruuru nō te arataʻiraʻa ia mātou, ʻia tono mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou, ʻorometua Hiro e tae noa atu te taeaʻe Tioti, e tae noa atu i te mau feiā e faʻaroʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa, e tae noa atu i te mau taeaʻe, mau tuahine faʻanaho ra i te mau haʻapūrororaʻa, ʻia haʻamaitaʻihia rātou, hōroʻa mai ʻoe i te māramarama nō mātou i te tuatāpaparaʻa i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, i te ʻiteraʻa mātou i te reira, nō te faʻaʻohiparaʻa i roto i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo. Tō mātou teie hinaʻaro, faʻaʻore ʻoe i tā mātou hara i roto i te iʻoa moʻa o Ietu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. E aha tō ʻoe huru e te taeaʻe Tioti? Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻUa māuruuru ānei ʻoe i te haere mai e ʻāparau tātou i niʻa i te paraparauraʻa i teie poʻipoʻi? E, ʻoia, ʻoia mau, māuruuru tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e māuruuru atoʻa. ʻOia nei, i te mea ʻoaʻoa i te haere mai, ʻoia nō te ʻohiparaʻa hoʻi i te haʻaparareraʻa i te parau a te Atua i roto i te mau ʻāʻau atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie mahana. Māuruuru. Nō te mea tā tātou ia tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o teie toʻata nō niʻa i te parau nō te ʻevaneria i pāpaʻihia e Mareto. E te roaraʻa o teie hepetoma ʻua paraparau tātou nō niʻa i te mau parabole tā Ietu i faʻaʻite, i paraparau, i faʻaʻohipa, i roto i tāna pororaʻa ʻevaneria i te haʻamataraʻa mai i roto i te ʻoire i Kaperenaumi i Karireia mā, e ʻua faʻaʻohipa ʻōna i te parau nō te parabole, ʻia nehenehe te mau taʻata ʻia ʻapo mai i te mau manaʻo, i te mau haʻapiʻiraʻa tāna hinaʻaro ra e faʻaʻite atu ia rātou. E nehenehe ānei ʻoe e paraparau mai teie mau haʻamataraʻa tā tātou inanahi ra, o te roaraʻa o te hepetoma e te ʻorometua Hiro? E ʻoia, roto i teie tumu parau tātou e tuatāpapa mai, te parau hoʻi nō teie mau parabole. E aha te mau mea e nehenehe e faʻahiti nō te parabole, e mau hiʻoraʻa teie tā Ietu i faʻaʻohipa nei, roto i te ʻāʻai, roto i te ʻāʻamu nō te mau taʻata o tei ora ra tō rātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi, te parau ānei nō te taiʻa, te parau ānei nō te tanuraʻa i te māʻa. ʻUa nehenehe teie faʻanahoraʻa i ravehia e Ietu nō te faʻaʻōhieraʻa ia te mau taʻata atoʻa, ʻia māramarama maitaʻi i teie mau haʻapiʻiraʻa, o tā Ietu hinaʻaro ʻia faʻaʻite. E teie haʻapiʻiraʻa te parau hoʻi nō te pātireia o te Atua. Mea faufaʻa roa te reira nō te taʻata, e ʻua haʻamata mai ia tātou i nā niʻa i teie parabole, nō teie taʻata ueue huero. E aha te faufaʻaraʻa nō teie ʻohipa e au ʻia ravehia, e au ʻia faʻaʻitehia, ʻia ueuehia? Te huero, ʻua ʻite mai ia tātou, e parau ia te reira nō ʻō mai tō tātou Atua, ʻoia hoʻi teie ʻevaneria, teie parau ʻāpī, ʻua haere mai ʻoia i te 2000 matahiti teie, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. E teie parau, e au i faʻaʻitehia. ʻUa ʻite atoʻa mai tātou i te parau faufaʻaraʻa, nō te aha teie mau parabole, e aha te tātararaʻa o tā Ietu i tātara mai roto i terā rauraʻa o te mau repo e vai nei. ʻUa ʻite atoʻa mai ia tātou i te mau faʻanahoraʻa nō teie mau rauraʻa o te mau repo e vai nei. E teie poʻipoʻi, e haere atu ia tātou i niʻa i te tahi faʻahou ā parapore, i teie nei rāmepa ānei, i te fāito ānei, e hiʻo mai ia tātou, e aha paʻi te tumu o Ietu i rave mai i teie nei mau parapore, teie nei mau hiʻoraʻa, teie nei mau faʻahohoʻaraʻa, ʻia nehenehe hoʻi te taʻata ʻia māramarama maitaʻi, nō te mea, faʻaʻite tātou i te tahi parau ānei, te tahi haʻapiʻiraʻa ānei, nā roto ānei i teie nei mau ʻāʻamu, nehenehe mai tātou e hiʻo ʻōhie mai, te mau mea e faʻatiʻahia mai. Nehenehe paha te haʻapiʻiraʻa e moʻehia, ʻāreʻa rā te ʻāʻamu, ʻāreʻa rā te parapore, mea fifi roa ai nō tātou i te haʻamoʻe, te reira te tumu ia Ietu e faʻaʻohipa i teie nei mau parapore, teie nei mau ʻāʻamu, teie nei mau faʻahohoʻaraʻa. Nō te mea, ʻia haere tātou, teie nei mau feiā tanu māʻa, ʻia haere tātou ʻia ueue i te huero, e haʻamanaʻo rātou, i te haʻamanaʻo roa i te parau tā Ietu i parau mai, i terā mahana, i terā pō. Nā roto i te ʻohipa tā rātou e rave nei i te mau mahana atoʻa, nō te mea, ʻeiaha e moʻe ia tātou, teie nei mau taʻata i terā ra tau, mau feiā tanu māʻa ānei, mau feiā taiʻa ānei, e roto i te mau ʻohipa tā rātou e rave nei i te mau mahana tātaʻitahi. Nehenehe te reira faʻahiroʻa mai ia rātou i te mau haʻapiʻiraʻa o tā Ietu i vaiiho mai, hau atu ā i niʻa i te parau teie nei Pātireia o te Atua. Mea faufaʻa roa teie nei parau, e tae roa mai ʻo tātou nei i teie anotau, parau nō te Pātireia o te Atua, e au ʻia faʻaʻitehia. Nāhea, nā te mau rauraʻa o te mau ʻohipa, e au ʻia faʻaʻitehia. E ʻua ʻite atoʻa mai tātou, te rauraʻa o te mau repo, te huru ia o te taʻata, ʻia fāriʻi ʻoia i teie nei parau mau, teie nei ʻevanelia, e aha tōna huru. Te mau mea ia ʻo tātou i hiʻo mai mai te ʻōmuaraʻa nō teie nei hepetoma, e tae mai ā nō tātou i teie nei poʻipoʻi, e faʻanahoraʻa ʻāpī faʻahou ā, parapore ʻāpī faʻahou ā tātou, e ʻua ʻāmui mai i teie nei poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru e te ʻorometua Hiro nō teie nei mau manaʻo tāʻoe i faʻamāramarama mai nei ia tātou. ʻUa ʻite mai tātou i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o te hepetoma, tē nā ʻō ra Ietu, ʻua parau parapore vau ia rātou, te auraʻa ra, tē vai ra, e hōroʻa ra Ietu i te mau hōhoʻa, ʻia nehenehe ʻia ʻite rātou, ʻia mātaʻitaʻi, e hōʻē ā huru e teie anotau tā tātou e ora nei. Tē vai ra te mau, ʻia haʻapiʻi nei tātou, mau haʻapiʻiraʻa Pīpīria, e turuhia mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, te tahi mau hōhoʻa e patahia mai, nui te parau ā ʻana atu, ʻia nehenehe te taʻata ʻia hiʻo, e ʻia mau te reira i tō rātou feruriraʻa, ʻei faʻaitoitoraʻa, ʻaore rā, ʻei tautururaʻa i te mau haʻapiʻiraʻa e parauhia mai ra ia rātou. E te ʻohipa ia tā Ietu, tē nā parau ra Ietu ē, ʻua haʻapiʻi Ietu, ʻua rave Ietu i te mau temeio, ʻua faʻaora i te mau taʻata, ʻua faʻaora i te mau maʻi, e nō te mea rā, tē vai ra te mau taʻata e haʻati mai ra iāna, mai te mau Pharisea, mau pāpaʻi parau, mau feiā i roto i te tunato, e tē ʻimi ra rātou i te mau rāveʻa nō te pāruru iāna, ʻeiaha paʻi teie ʻevanelia ʻia faʻaʻitehia, e ʻua onoono Ietu, ʻua ʻite Ietu i te huru o tō rātou ʻāʻau ʻetaʻeta, tē parau ra Ietu, tō rātou ʻāʻau ʻetaʻeta, e ʻua hinaʻaro Ietu hōroʻa i te mau hōhoʻa, mau hōhoʻa o tā rātou e ʻite i te mau mahana atoʻa mai te mau pipi i piʻihia, faʻariro ia ʻoutou e ravaʻai taʻata, mai ia Revi, faʻariro ia ʻoe e haere, i te ʻoe haere aʻe e ani tū te haere ʻoe paraparau i te taʻata e riro mai e mau pipi, e tē parau ra Ietu, tē parau ra Ietu ē, te taʻata ueue huero, e aha te ʻohipa tāna e au i rave, e aha te huru o te mau ʻāʻau, e topa atu te mau huero i roto, e aha te huru, terā rā te vāhi maitaʻi, ʻua nehenehe te ueueraʻa huero i manuia atoʻa. ʻUa ʻite ʻoutou te mau ʻorometua i haere ʻoutou e poro haere i te ʻevanelia, e ʻere ānei? ʻAore rā, ʻia faʻaʻite ʻoutou i te mau taʻata e haʻati mai ra ia tātou, tē vai ra te mau taʻata e fāriʻi mai, e tē vai ra te mau taʻata e ʻita e fāriʻi mai. E ʻere ānei, e te taeaʻe Lākū? Tē vai ra ānei, te turu ānei ʻoe i te manaʻo, ʻaore rā turu mau i te mau manaʻo e parauhia atu nei. E, māuruuru paʻi i te mau manaʻo e tā tātou e faʻaroʻo ra i te poʻipoʻi, i te mea, ʻia pāpū mai tātou i te parau nō te ʻevanelia a Ietu tātarahia mai nā tino e maha. ʻOia hoʻi, i roto i te ʻevanelia a Ietu, e piti paʻi niu pāpū, ʻoia hoʻi e piti pou pāpū maitaʻi nō te tururaʻa i te parau nō te ora mure ʻore, ʻoia hoʻi, nā mua roa te parau ia nō te mau parapore. I roto i te ʻevanelia a Ietu, pāpaʻihia mai e Mataio mā, e Ioane mā, tē vai ra te parau nō te parapore. E tē vai ra te piti o te pou, niu pāpū nō te ʻevanelia a Ietu, ʻoia hoʻi ia te mau temeio. Tēnā pou e piti nō te tururaʻa ia i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te, ʻia māramarama te taʻata, te taʻatoʻaraʻa i te parau nō Ietu, ʻei faʻaora, e ʻoia hoʻi te faʻanahoraʻa a te Atua nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. Tē ʻite ra tātou i roto i te mau, i roto i teie nei nā pou e piti, niuhia e te Atua, nā roto i te paʻari o Ietu, ʻia ʻite mai te taʻata ē, e aha mau ā te parau nō te ora mure ʻore, e aha mau ā te parau e vai ra i roto i tō rātou mau oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, e te mau faʻahiʻoraʻa. Tā te mau parapore e faʻaʻite mai ia tātou, tā tātou atoʻa ia e tuatāpapa ra, ʻia maitaʻi atoʻa tātou iho. Tā tātou nei ʻēkālesia, tā tātou mau hui tamariʻi, ʻia nehenehe tātou e pāpū maitaʻi, e aha te parau mau e vai ra i roto i te mau parapore. Māuruuru e te taeaʻe Lākū nō te reira mau haʻapāpūraʻa, haʻamāramarama atu ā tāʻoe, māuruuru. E i teie poʻipoʻi tē hiʻo ra tātou i te tahi ā parapore, ʻua oti te parapore nō te taʻata ueue huero, e tā Ietu haʻapiʻiraʻa hinaʻaro ra e hōroʻa i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, e ani atu ra te mau pipi iāna, e aha paʻi te auraʻa teie, teie parapore tāʻoe e faʻaʻite mai ra ïa, tē nā ʻō ra i tō Ruta i te pene 8 ʻīrava 11 e te 12, teie huero i ueuehia, te parau ē a te Atua. I teie poʻipoʻi, e ʻorometua Hiro, tē hiʻo ra mai tātou hōʻē faʻahou ā parapore, tē nā ʻō ra i te Mareko i te pene 4 ʻīrava 21, tae noa atu i te 23, tē nā ʻō ra, E ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, ʻo Ietu tē parau nei. E hōpoihia mai ānei te mōrī, e tuʻu i raro aʻe i te fāriʻi, e i raro aʻe i te roʻi, e ʻeiaha ʻia tuʻuhia i roto i te vairaʻa mau ra? ʻAore hoʻi e mea moʻe e ʻore e faʻaʻitehia, ʻaore hoʻi e mea hunahia e ʻore e faʻatiʻa pāʻatoʻahia. E tariʻa tōna te faʻaroʻo ra, ʻa faʻaroʻo ïa. Te parau ʻaho nei ʻōna, mai terā parapore mātāmua, e tariʻa tōna ra, e faʻaroʻo ïa, e parau teie nō te mōrī. E aha tō ʻoe manaʻo nō niʻa i teie parau nō te mōrī, e tō ʻorometua Hiro? E ʻoia, i roto i teie nei ʻīrava, e piti uiraʻa tā Ietu e ui ra. Nehenehe tātou e parau ē teie nei uiraʻa, mea ʻōhie, māramarama, tē nā ʻō ra paʻi ē, e hōpoi mai ānei te mōrī ʻia tuʻu i raro aʻe i te fāriʻi, te auraʻa, hōʻē vāhi paʻi ïa, e tōna ʻitehia. Pāhonoraʻa, mea pāpū maitaʻi, ʻaita. ʻAita te mōrī, ʻaita tātou e haere e tūrama i te hōʻē mōrī, ʻaore e pata te mōrī, ʻeʻere e tāhuna i teie nei mōrī. ʻUa nehenehe teie nei hiʻoraʻa, teie nei parapore, e faʻahaʻamanaʻoraʻa, e parau nā te Atua iho i teie nei rāmepa. Tā terā mau e faʻahiti ra, teie nei rāmepa, e tuʻunahia i te vāhi, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite, ʻia māramarama, e ʻia faʻaʻite i teie nei mōrī, mai te peu, ʻua hinaʻaro tātou ʻia tūramahia tātou i roto i tō tātou nei ora, mai te peu, ʻua hinaʻaro tātou ʻia tauturuhia i roto i tō tātou nei ora. Nā roto i teie nei parapore, i reira tātou e māramarama ai, terā ïa tōna faʻanahoraʻa. Te mōrī, i tōna e ravehia, e tahu, e hunahia. Teie nei parau, teie nei ʻevaneria, i tōna e faʻaʻitehia, ʻeiaha paʻi te taʻata ʻia māramarama. Au terā, e au ʻia faʻaʻitehia, ʻeiaha noa atu ʻia faʻaʻitehia, e au rā ʻia māramarama ʻōhie te taʻata, ʻia fāriʻi mai i teie nei ʻevaneria, nō te mea teie nei mahana, e rave rahi mau parau nehenehe e faʻaroʻo, e rave rahi mau taʻata tē haʻapiʻi nei. E faʻaroʻo rā tātou mai te mea ʻaore paʻi, ʻaita paʻi māramarama ra, e ʻitehia i roto i te faʻanahoraʻa. ʻUa reruru atu te feruriraʻa o te taʻata, parau nā te Atua, e rave tātou, ʻia haere tātou mai te mea e mōrī. ʻIa ʻite tātou hōʻē mōrī ʻia ʻama, ʻia patahia i roto i te pōiri, i reira tātou e ʻite e aha rā te ʻohipa e vai ra i roto i teie nei piha, maoti rā teie nei mōrī, i reira tātou e ʻite, te māramarama ra tātou i teie nei mau ʻohipa e orahia ra tātou. ʻUa riro teie nei parapore nō teie nei rāmepa, e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, te parau nō te pātireia o te Atua, e aha te ʻohipa e au e rave, e au ʻia faʻaʻitehia, ʻeiaha rā e huna, ʻeiaha e tāhuna, ʻeiaha e tāpeʻa noa nā tātou, ʻia fāriʻi tātou i teie nei parau, teie nei rāmepa, e au tātou ʻia ʻōpere, e au ʻia faʻaʻite, e au ʻia ʻitehia te mau vāhi atoʻa, terā paʻi te mau manaʻo mātāmua, nō niʻa i teie nei parapore, ʻaita tātou e nehenehe e huna, e tāhuna, e au rā tātou ʻia faʻaʻite i teie nei parau. Māuruuru nō te mau haʻamāramaramaraʻa, tē nā ʻō ra i te Taramo 119, ʻīrava 105, e rāmepa tā ʻoe parau nō tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau ʻēʻa, e tiʻarama. Te parau nō te rāmepa e mōrī, e oti nō te tūramaraʻa. E ʻere ānei, e te taeaʻe Lākū? E, māuruuru maitaʻi i te manaʻo, ʻorometua Hiro, e māuruuru atoʻa, tuahine Clarita, ʻoia. I roto i teie nei parau, te faufaʻa e vai ra i roto i teie nei parau nō teie nei rāmepa. ʻA tahi roa, tē ʻite ra tātou i te parau nō te vāhi e ʻoi ana, e tuʻuhia atu, ā? Tē nā ʻōhia ra ʻeiaha ʻoe e tuʻu mai i raro aʻe mai te ʻeiaha māʻa, ʻeiaha ʻoe e tuʻu i raro aʻe i te roʻi, māʻa ʻoe e tuʻu ʻama ra. Teie tōna auraʻa, e te mea atu, mai te peu tei roto ia ʻoe teie nei māramarama. Mai te peu tei roto ia ʻoe teie nei parau a te Atua. Mai te peu tei roto ia ʻoe, te peu, tā Ietu e parau ra, ʻoutou te māramarama o teie nei ao. E aha paʻi tā ʻoe ʻohipa e tāpuni ʻoe? E aha paʻi tā ʻoe ʻohipa e tāpeʻa noa, ʻaita ʻoe e hōroʻa ra, ʻaita ʻoe e ʻōpere ra? Te fifi e tā tātou i te reira nei. Mai te mea, tē hōroʻa mai ra tātou i te hōʻē faʻanahoraʻa i roto i tā tātou nei paraparau i te poʻipoʻi. Mai te poʻipoʻi ʻua hōroʻa mai te Atua i te tuhaʻa o tāna parau mau, ʻoia hoʻi terā rāmepa. Mai te peu, ʻua hōroʻa mai ʻo Ietu i te peu faufaʻa i roto ia tātou. ʻO tātou ïa teie nei rāmepa, e ʻite mai ē, ā, mea taʻa ʻē teie taʻata. E ʻitehia ra te hōʻē taʻa ʻē ra, ʻaita ʻoia mea terā, e mea terā, mea terā. Terā, tō tātou nei oraraʻa, e ʻoia riro ei rāmepa, ʻia ʻitehia mai te taʻata, mā te ʻore tātou e huna, ʻite haere tātou i te vāhi taʻata ra huna tātou. E haere tātou i te vāhi te vai ra tō tātou mau feiā Teretiano, faʻaʻiteʻite mai ia tātou i tō tātou nei oraraʻa, e au e, ʻua tuea paʻi ïa. E te parau mau ra, te huna ra ïa tātou i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te hanahana o te rāmepa a te Atua, i te taime ē, tei roto tātou i te mau taʻata e ʻere nō te Atua. Tā te Atua e hinaʻaro piʻi mai ia tātou, ʻia faʻaʻite tātou i terā rāmepa, i tō teie nei ao, te manaʻo ïa. Māuruuru, te reira mau manaʻo haʻamāramarama, te taʻa ra ia tātou i te parau nō te huero, e parau a te Atua, te parau nō te rāmepa, e parau atoʻa nā te Atua. Nō te tūramaraʻa, nā ʻō ra te Tiotie, e ʻite paʻi, te reira mōrī, e te ui ra Ietu, e aha, e tuʻuhia nei te mōrī i raro aʻe i te roʻi, e tāhunahia ānei te mōrī, te reira nei tō tātou oraraʻa i teie mahana, e huna tātou i te parau a te Atua, nō te mea, te parau, terā huero, te parau a te Atua, tē haʻapāpū ra te ʻīrava ē, e te parau a te reira a te Atua, e te mōrī ra, te parau ia a te Atua, ta parole est une lampe, tā ʻoe ra parau ʻo te rāmepa ia. E aha tō ʻoe manaʻo, e te ʻorometua Hiro? E ʻoia, teie nei rāmepa, e ʻoia faʻaʻitehia. Te mau taime, e faʻahuru ē tō tātou i terā mōrī. Tē nā ʻō ra, te parau paʻi te mōrī nā vai, nā tātou e pata ra, nā tātou e tūrama ra, ʻaita. Tātou i te rave noa ra i teie nei, ʻua ʻama aʻena ʻōna, e ʻere nā tātou e faʻaʻama ana, te parau nā te Atua, nā te Atua hoʻi, tāna parau e haʻapaʻo mai nā tāna, nāna hoʻi e rave mai. Tā tātou noa tuhaʻa, i te raveraʻa i teie nei rāmepa, ʻua ʻama aʻena ʻōna, e ʻāfaʻi tātou i tōna vāhi. Tei hea tōna vāhi? Vāhi teitei, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite mai, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama mai, ʻia nehenehe te taʻata ʻia fāriʻi mai. Nā tātou ia terā hopoiʻa, ʻoia hoʻi te faʻariroraʻa teie nei faʻanahoraʻa e ʻanaʻanatae atu i te taʻata e hiʻo mai. E aha tōna auraʻa? Roto i tō tātou nei oraraʻa, te rāmepa o tātou e parau ra ē, ʻua fāriʻi tātou. ʻIa hiʻo-noa-hia mai tātou, mai te mea ʻaore paʻi e, ʻaita paha e fāriʻi, nō te mea, ʻaita paʻi tō tātou oraraʻa i taui. Te parau mau, ʻia māramaramahia tātou i te parau nā te Atua, e tupu te tahi tauiraʻa rahi i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā mau taime e parau tātou, tei ia tātou ra teie nei rāmepa, te huru oraraʻa e orahia ra tātou, ʻaita paʻi te reira faʻaʻite mai ra, ʻua fāriʻi tātou i teie nei huero, ʻua tupu teie nei huero, e ʻua ruperupe, e tē tūrama ra tātou, tē ʻāfaʻi ra tātou i teie nei rāmepa, te mau vāhi atoʻa, teie nei, rā uiraʻa atoʻa, hia tātou ʻāfaʻi i teie nei rāmepa. I roto ānei te vāhi, ʻua māramarama, ʻaore rā, roto i te vāhi, ʻaita e mōrī, ʻaita e, ʻāfaʻi tātou te vāhi, i reira teie nei rāmepa e tūrama atu ai. Te reira te hopoiʻa, te reira tātou tuhaʻa, ʻāfaʻiraʻa i teie nei parau, te ueueraʻa i teie nei huero, te vāhi i reira ʻōna e māramarama atu ai, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite mai, ʻia māramarama, e ʻia fāriʻi i teie nei ʻevanelia i roto i tō rātou nei mau ʻāʻau. Te reira te faʻanahoraʻa, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, e au tātou ʻia māramarama maitaʻi, tāʻu tuhaʻa, tā tātou tuhaʻa, e teie nei rāmepa, ʻia ʻāfaʻihia i tōna ra vāhi. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia ʻite mai, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama mai. Māuruuru e te ʻorometua Hiro, te reira mau. Nehenehe atoʻa tātou e ani, i hea paʻi ia tātou e tuʻu ai, tē nā ʻō ra, ʻeiaha e tuʻu i raro aʻe i te roʻi, e vāhi pōiri te reira. E tuʻu rā i te vāhi, e ʻite pauroa mai te taʻata. Tē nā reira ra ānei tātou i roto i tō tātou oraraʻa? Tē faʻaʻite ra ānei tātou i te taʻata ē, e aha te mea tātou, nō te aha tātou nei terā, e aha tātou e haʻapaʻo i te Tāpati, tē haʻamāramarama ra ānei, tē tūrama ra ānei tātou i tō teie nei ao? E parau nō te rāmepa, nō te mea, tē vai ra te pōiri, i tūʻamahia ai te mōrī, e ʻere ānei? E, i te parau mau, mai te peu, tei roto tātou i te hōʻē vāhi, e te māramarama ra, ʻaore, tē vai ra te mahana. ʻAita tātou e tūʻama tā tātou mau ripota. E parauhia mai, e maʻamaʻa atoʻa ʻoe, e aha tā ʻoe ʻohipa, nō te mea, tē vai ra te māramarama. Mai tā ʻorometua Hiro e parau ra, e faufaʻahia te parau nō teie nei rāmepa, te mōrī, i roto i te pōiri. Tē tōna auraʻa, te mau feiā atoʻa, tei roto rātou i te pōiri o teie nei ao, tei roto rātou i te ʻite ʻore i te māramarama o te Atua, i reira tā ʻoe mōrī e faufaʻahia ai. Teie nei, e au ia tātou ʻia ʻite ē, i te mau taime atoʻa, e au tātou ʻia māramarama, e ʻia vai tātou i roto i te māramarama, nō te mea, ʻia hiʻo mai te taʻata ia tātou, nehenehe nō tā tātou nei oraraʻa, nehenehe nō tō tātou nei hiʻoraʻa, e ʻite mai te taʻata, e ʻapo mai rātou, te ʻohipa faufaʻa e vai ra i roto i terā natura, terā huru tō ʻoe. ʻUa haʻamata ʻē na ia tā ʻoe mā rāmepa i te ʻama. E, ʻo te roaʻahia mai te faʻahaparaʻa, tē nā reira paʻi, tē nā ʻō ra, i te paʻi nei huna. I te pauroa te mau mea atoʻa e ravehia, e faʻaʻitehia mai. Te parau ia teie nō te rāmepa, nō te tuʻuraʻa i te rāmepa, i te vāhi e au ʻōna ʻia tuʻuhia, e ʻere ānei? E te piti o tā tātou mea, par rapport, tē nā ʻō ra, e faito. E aha te huru te faito, e aha te huru te faito tā tātou, ʻia ʻite anaʻe tātou, comment considérons-nous la parole de Dieu, nāhea tātou e faʻafaufaʻa ra i te parau a te Atua, ʻia ʻite anaʻe tātou i te parau a te Atua. ʻUa riro ānei ei māramarama nō tātou, ʻua riro ānei teie mea, teie graine, teie huero, nō te faʻatupuraʻa, ʻaore rā, ʻua riro ānei ei haʻafifi ia tātou. ʻOrometua Hiro, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻAita, roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou, tē faʻahōhoʻahia ra paʻi te parau nō teie nei faito, te mau feiā hoʻohoʻo mai i terā ra tau, e te turi atu ʻōna e tae roa mai i teie tau, tē vai ra tā rātou faito. Mai te peu e ani tātou, e hinaʻaro e 5 kiro rēti. Teie nei, ʻaita e haere mai hoʻi, e 5 kiro faitohia e te mau taʻata rā tapihoʻo, mea maitaʻi rātou, e tuʻu faʻahou mai rātou nā niʻa iho faʻahou atu ā. ʻIa nehenehe paʻi ia te taʻata e hoʻo mai teie nei tiro rēti, parau ʻōna, ā, taʻata maitaʻi roa teie, nō te mea e 5 noa kiro tāʻu i hoʻo mai, ʻāreʻa rā, ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻōna e 200 tarāma paha, ʻaore 300, nā niʻa iho faʻahou mai. Terā e tōna auraʻa, e aha te haʻapiʻiraʻa nō roto mai i teie faʻanahoraʻa. Te faʻanahoraʻa tāpipiri e hinaʻaro, tā te Atua e hinaʻaro mai nō tātou i teie poʻipoʻi. Te taime tātou, par rapport tātou tapihoʻo e ʻaore tātou, fāriʻi ia tātou i teie nei maitaʻi. Tātou e ani atu, ʻia faito anaʻe hia, te auraʻa, e tātaʻipitihia paʻi te mea e hōroʻahia, te auraʻa, ʻua ani noa tātou, mea iti paha tātou e ani, nō te mea rā, ʻua ani tātou i te Fatu. Tā te Atua e hōroʻa mai, ʻōna e hōroʻa mai terā noa e tai anihia, e nā niʻa iho mai ʻōna, rātou faʻahou mai nā niʻa iho, te mea maitaʻi o tā te Atua e faʻanaho nei roto i tō tātou nei ora. ʻIa ani tātou i te Atua i te haʻamaitaʻiraʻa, ʻia hōroʻa, ʻia fāriʻi tātou, e hōroʻa mai te Atua i te faito i anihia, e hōroʻa faʻahou nā niʻa iho faʻahou atu i te mea ʻo tātou e au ʻia haʻapaʻo. Terā ia, e haʻapiʻiraʻa nehenehe mau ā teie. Roto paʻi tō tātou nei ora. ʻIa haere tātou i te fare toa, ʻia ani tātou hōʻē faraoa, e hōroʻa-noa-hia mai hōʻē faraoa, tā te Atua ʻaita. ʻIa ani tātou hōʻē, e hōroʻa mai te Atua e piti nā tātou, tē taʻa ra ia tātou te maitaʻi rahi o tō tātou Atua roto i te haʻapiʻiraʻa nō teie nei faito. Parau mau, mai te peu e hinaʻaro tātou ʻia ʻahoro, ʻia ani tātou hōʻē, hōroʻahia mai hōʻē, tā te Atua ʻaita. Hōʻē, e hau atu ā ʻōna. Tē taʻa ra ia tātou te maitaʻi rahi o tō tātou Atua, ʻia ani tātou i terā, nā niʻa iho mai te Atua i te hōroʻa mai, hōroʻa faʻahou nā niʻa iho atu. E aha ia te parau nei, e parau nō tō tātou Atua, e Atua ʻī te maitaʻi, ʻī te faʻaʻoromaʻi, ʻī te faʻanahoraʻa maitaʻi, ʻia nehenehe te taʻata ʻia maitaʻi noa roto i tōna oraraʻa. Māuruuru, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, e taeaʻe Tioti? E, hou tātou e haere atu ē, hou tātou e hoʻi mai ē i teie nei mau faito. Teie nei ʻīrava tā tātou i ʻite ra, mai roto i te pene 4, ʻīrava 22, te parau ra paʻi nō teie nei ʻohipa ʻore e nehenehe e huna. Te ʻohipa ïa tā te rāmepa, tā te mōrī e faʻaʻite mai, ʻaore tātou e nehenehe e huna i tā tātou mau hapa, ʻaore tātou e nehenehe e huna i tā tātou mau haʻavare, e ʻitehia mai, nō te mea, ʻia māramarama ana mai te mōrī, māramarama ana mai te rāmepa, nō te faʻaʻite ïa te parau-tiʻa. Nō te faʻaʻite ra ïa te parau-tiʻa, e au tātou ʻia ʻite ē, ʻua hape ʻō, e au tātou ʻia tātāʻī. Te parau ïa nō teie rāmepa. E huna te taʻata i te rāmepa, ʻia ʻore ʻia ʻitehia tō tātou nei mau hape. Te vai fifi ïa tā ʻoe e hinaʻaro e parau e tātou nei, e hoʻi i teie rāmepa. Te parau ra nō te faito, tē nā ʻō hia ra paʻi i roto i te faito ra, ʻoia hoʻi, e faitohia paʻi tātou e te faito tā tātou e rave na. Teie, e aha ïa tōna parau i roto ïa i te parau nō te ʻevaneria. Tōna auraʻa, mai te peu paʻi e, tāʻu faufaʻa, ʻevaneria, e parau a te Atua, tāʻu e vai ra, tāʻu e fānaʻo mai, mai roto mai te Fatu, e ʻore ra vau e ʻōpere, e ʻore ra vau e hōroʻa ra te faito e tano i terā, i terā, i terā vārua nō te faʻaoraraʻa, tē hape ra ïa vau i mua i te Atua, tē hape ra ïa vau i roto i teie fānaʻoraʻa, ʻua hōroʻa noa mai te Atua ma te tāmoni ʻore, ʻa hōroʻa atoʻa atu ïa, tāmoni ʻore, ʻoia hoʻi, faʻatano hoʻi ïa tā ʻoe faufaʻa i roaʻa mai te Atua ra, i tā ʻoe hōroʻaraʻa atu i te mau feiā e ʻere ra. Māuruuru, māuruuru ia ʻoe, Tioti, parau ra mai te reira mau manaʻo nō te tauturu ai tātou, tē nā ʻō ra paʻi i te Hepera pene 4 ʻīrava 13, ʻīrava 13, ʻaita e mea moʻe i mua i te aro o te Atua, e ʻitehia porohia ra i mua i te mata o te Atua, i reira tātou e faʻaʻite ai, e faʻaʻite ai, e aha ra, nō te aha tātou i nā reira ai. Tē nā ʻō ra ē, nul n'est caché devant la face de Dieu. ʻAita e mea moʻe i mua i te aro o te Atua. Tē haʻafaufaʻa ra teie parau nō teie mōrī, e nō teie faito. Te hōʻē atoʻa o te mau, nehenehe tātou e parau ai, ʻia ʻite anaʻe tātou i te parau tā te Atua, e faʻariro tātou iāna e mea maitaʻi. Nō te aha? E faʻariro tātou iāna e tauturu mai ia tātou. Nō te aha? Nō te mea, mai te peu e faʻaroʻo noa tātou i te hōʻē pērā he muso, ʻaita e tuatāpaparaʻa. E ʻite paʻi tātou, e rahi atu ā i te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o te Atua. ʻIa hinaʻaro, ʻua ʻite ra te, ʻua hinaʻaro anaʻe tātou e tuatāpapa. E aha te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia haʻapiʻi mai tātou, ʻia ʻite hōhonu atu ā i te parau a te Atua, e reira te Atua e haʻamāheu ai, ʻia nehenehe te tātou ʻia māramarama, i te mea nō te reira i roaʻa nā ʻoe, hōroʻa faʻahouhia tāna, ʻo tāna tē vai ra, e hōroʻa faʻahouhia mai. E te taʻata ʻaita tāna e vai ra, e iritihia te mea tāna i faʻaroʻo ra, ʻaita rā ʻōna i hinaʻaro e faʻaʻohipa. E reira anaʻe, ʻorometua Hiro. Māuruuru, parau māuruuru atu i te reira faʻanahoraʻa, parau nō teie nei ʻīrava, i te vāhi 22, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaore hoʻi e mea moʻe, e ʻore e faʻaʻitehia, ʻaore hoʻi e mea hunahia, e ʻore e faʻaʻite pātoahia. Roto i tō tātou nei oraraʻa, terā paʻi huru taʻata, e hiʻo ʻōna mai te peu e hinaʻaro e rave i te ʻohipa, ʻaore rā, faʻatupu i te ʻohipa, e moemoe ʻōna e hiʻo ʻōna i te taʻata i te pae ʻatau, pae ʻaui, muri, i mua, ʻaita e taʻata, i reira ʻōna rave i terā ʻohipa. Tē nā ʻō ra, e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou. ʻAita e ʻohipa e moʻe i mua i te aro o tō tātou Atua. ʻAita paha te taʻata e ʻite mai ra, e nehenehe paha tātou e tāhuna, ʻiaʻi te taʻata e ʻite mai, ʻāreʻa rā i mua i te aro o tō tātou Atua, e ʻita roa tātou e nehenehe e tāhuna nō te mea, pēneiaʻe paha e ʻita e ʻitehia te reira mahana, pēneiaʻe paha e ʻita e ʻitehia ananahi, tē vai ra rā te mahana, nō te mea ʻua pāpaʻihia, ʻua tauhia, te mau ʻohipa o tā ʻoe e rave i roto i te vāhi pōiri, e faʻaʻitehia mai, e ʻia ʻite anaʻe mai, nā vai ia ʻite, nā te ao atoʻa nei i te ʻohipa, ʻohipa hape ānei, ʻohipa piʻo ānei tā ʻoe i rave i roto i tō ʻoe oraraʻa, e faʻaʻite mai hoʻi te Atua i te hōʻē mahana, e parau pāpū te reira, i tōna, e tāʻiriʻiri i tōna e hape, nō te mea ʻua pāpaʻihia nā te Atua hoʻi i parau mai i terā parau, e ʻita tātou e nehenehe e rave i te ʻohipa i roto i te pōiri, nō te mea e faʻaʻitehia mai, i te peu ʻohipa hape te reira, e faʻaʻitehia mai. Teie nei, hoʻi mai tātou i roto i teie nei parau nō teie nei rāmepa, teie nei mōrī, e au tātou ʻia faʻaʻite. E aha te tumu nō teie nei rāmepa? Te faʻaʻiteraʻa ʻohipa o tātou e rave nei, te ʻohipa e ʻōpuahia nei e tātou. I te peu e haere noa tātou i roto i tō teie nei oraraʻa, ʻaita te Atua, ʻaita teie nei rāmepa, ʻaita teie nei mōrī, tei roto noa ia tātou i te pōiri taʻotaʻo o teie nei ao, e aha ia tōna auraʻa? Terā ia tōna auraʻa, e nehenehe tātou e rave i te mau huru ʻohipa atoʻa, e manaʻo noa hoʻi tātou ē, mea tano te reira. Maoti rā i te parau nā te Atua, faʻaʻite mai ʻōna ia tātou, ʻei, mea hape te reira, mea tano ʻore te reira, e ʻita tātou e nehenehe e tāmau i te rave i te reira, nō te mea, ʻohipa hape te reira. Nā vai e faʻaʻite mai, nā teie nei rāmepa e faʻaʻite, nō te mea, ʻua riro teie nei parau nā te Atua e arataʻi, rēni arataʻi ra ia tātou, ʻite ia tātou, tei hea roa tātou i teie nei mahana. I haere tātou i porōmu ānei, te ratiʻa ānei i te mau ʻāpoʻo. Mai te peu ʻaita e mōrī, e nehenehe tātou e topa i roto i te ʻāpoʻo. Maoti rā te parau nā te Atua, ʻite ia tātou, i hea tātou e tuʻu i tō tātou mau taʻahiraʻa ʻāvae. ʻIta tātou e taʻahi hānoa mau huru vāhi, topahia atu i roto i te ʻāpoʻo, māʻohi i te fati i te rua taʻahi, tē ʻite ra tātou i te faufaʻaraʻa o te parau nā te Atua. I roto i teie nei tō tātou, e au te parau nā te Atua, e au teie nei rāmepa, e arataʻi ia tātou, e hau atu rā, e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, e aha te ʻohipa o tātou e au ʻia rave. Mai te peu e ʻita tātou e faʻaroʻo, e fifi ia tātou i muri mai, ʻia poʻi ia tātou e muamua i muri mai i te Atua, te mea faʻaātea mai te Atua ia tātou, nā vai tātou e arataʻi nei? Nā te parau nā te Atua, ʻaore nā te taʻata noa hoʻi e arataʻi ra i te taʻata. ʻUa ʻite hoʻi ia tātou mai te peu nā te taʻata, e ʻino ia tō muri, e fifi ia tō muri mai, e pohe ia tō muri mai. Vaiiho rā tātou i te parau nā te Atua, nāna e arataʻi, nā teie nei rāmepa e arataʻi, e ʻite ia tātou, e vāhi maitaʻi tā tātou e haere atu. Māuruuru tō ʻorometua Hiro nō te mau haʻamāramarama, ʻaita e te Tioti, tē vai ra ānei tā ʻoe mau manaʻo? E faufaʻa, faʻanaho e faʻahou. E faufaʻa e vai ra i roto i te rāmepa, i te mea, te parau nō te pōiri, te parau ia te reira, ʻaore e maitaʻi e vai ra i roto iāna, ʻaore e ora, ʻaore e faufaʻa e vai ra i roto iāna, tā te rāmepa, tā te mōrī, e tomo mai ra i roto i teie nei faʻanahoraʻa a Ietu i roto i tāna parabole, ʻia ʻite te taʻata ē, e au ia tātou ʻia ʻimi, e au tātou ʻia ʻimi pāpū i te parau nō te māramarama, te rāmepa a te Atua, ʻia nehenehe e arataʻi ia tātou, ʻia nehenehe ia tātou ʻia mau pāpū i niʻa iho i te ʻēʻa o te rēnihia mai i tō tāna nei Fatu ra Ietu. Nō, māuruuru e te mea, Tioti, nō te reira, nō te reira Ietu, nā ʻoe e tariʻa tōna, ʻa faʻaroʻo ia. Te auraʻa, mea paʻi tō e faʻaroʻo ra, te auraʻa ia tō e tariʻa, e ʻere ānei? Tē nā ʻō ra, e tariʻa tōna ra, ʻa faʻaroʻo ia. E ʻia faʻaroʻo anaʻe ra, ʻa faʻaʻohipa. E ʻia faʻaʻohipa anaʻe ra, ʻa ʻōpere. E ʻere ānei, ʻa tūrama te mau vāhi atoʻa, mai teie mōrī, e mai teie mau huero, huero e ueuehia. Mai te peu ē, tō ʻoe ʻāʻau ē tē fāriʻi ra ʻoe, tē fāriʻi ra ʻoe, ʻa ʻatuʻatu ia i te parau i hōroʻahia atu i roto i tō ʻoe ʻāʻau. E oti, e riro teie parau mau, tē nā ʻō ra, e tūrama, e ʻere ana, e tūrama ana i te ʻutuāfare, tūrama atoʻa te mau taʻata e haʻati mai ra iā ʻoe, tūrama atu ʻoe i tō ʻoe ʻoire, tūrama atu ʻoe i tō ʻoe fenua, e haere atu e fenua ʻē, nō te tūramaraʻa. ʻIta paʻi e nehenehe e vaiiho teie rāmepa hōʻē vāhi, nō te mea e au tātou ʻia hōroʻa i te hōʻē faufaʻa rahi i roto i teie rāmepa, i roto i teie faito a te Atua. Hōroʻa mai te Atua i te parau, ʻa tuatāpapa, nō te tauturu ra i te mau taʻata, ʻere ānei, te ʻorometua Hiro? E mai tātou i te parau nō teie nei vāhi. ʻUa faʻahiti ʻōna tātou i te parau nō teie nei taʻata ueue huero. Te ueueraʻa huero ia. E ʻere hōʻē anaʻe repo, e rau mau repo, e maha huru repo e vai nei, ia. Mai te peu e taʻata faʻaʻapu tātou, ʻua ʻite tātou, ʻia hinaʻaro tātou ʻia nehenehe teie nei mau huero ʻia tupu mai, e faʻaineine tātou i te tahi vāhi. E faʻaineine mai tātou te repo pīpī mai te pope, ʻopa te he ʻaongere, i reira e ueue teie nei huero. ʻĀreʻa rā teie nei parabole, ʻaita. ʻAita e nā ʻō noa e haere noa tātou hōʻē noa vāhi, terā vāhi maitaʻi roa, i reira tātou e ueue, ʻaita. Ueuehia i hia roa, te mau vāhi atoʻa. E hoʻi mai tātou i niʻa i terā mepa. E tūrama tātou i teie nei rāmepa, te rāmepa hia roa. Tūrama noa tātou i ō tātou noa, e parau ʻaita, nō te mea ʻua fāriʻi mai tō tātou mau parau. Haere tātou i te mau vāhi ʻaita i ʻanaʻanatae mai, i hea tātou haere i reira, e aha tō tātou manaʻo? E aha paʻi te manaʻo tā te Pīpīria e hinaʻaro faʻaʻite mai ra? E tūrama noa te vāhi ʻo tātou e hinaʻaro ra, ʻaore rā, ʻoia te faʻaʻānaʻihia te parau nō teie nei huero. Te mau vāhi fāriʻihia mai, te mau vāhi ʻaita i fāriʻihia mai, te mau vāhi e ririhia mai, e au tātou ʻia tūrama. E aha tō tātou manaʻo i terā parau tātou e faʻaroʻo mai ra i roto i tō tātou nei mau ʻutuāfare? Te reira mau ānei, e tūrama noa ānei tātou i te manaʻo, te vāhi o tātou e manaʻo ra, ʻā, i ʻō, e fāriʻihia mai. I ʻō rā, ʻeiaha e haere, māua ka tae mai, nō te mea ʻaita i fāriʻihia mai. E uiraʻa faufaʻa roa teie nō tātou i teie nei poʻipoʻi, e aha paʻi tā te Pīpīria, e aha tā Mareko i hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i mua i te parau nō teie nei rāmepa. E mea ʻati ānei tātou i te vāhi i reira tātou e tūrama atu ai, ʻaore rā, e aha te faʻanahoraʻa? Nā tātou pāʻatoʻa te reira e pāhono mai i roto i tō tātou nei mau ʻutuāfare. Māuruuru, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou uiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo i ʻō nei ē, e faitohia ʻoe i terā faito tā ʻoe e faito i vetahi. E ʻere ānei? Alors, mai te peu tō tātou oraraʻa ē, tē pipiri ra ʻoe, eʻita tō ʻoe ʻāʻau e ʻiriti noa vetahi, eʻita tō ʻoe ʻūputa e ʻiriti noa vetahi, e aha ia te huru te faito e faito e te Atua ia ʻoe? Mai te peu ē, mai te reira tō ʻoe faito. Tē nā ʻō ra e faitohia ʻoe i te faito tā ʻoe i faʻaʻohipa nō te faitoraʻa i vetahi. E aha tō ʻoe manaʻo e te Ē, Jyoti. Māuruuru, i te mea, ʻia taiʻo mai tātou i teie nau ʻīrava, ʻīrava 24, tē faʻaʻitehia ra te parau nō te faito tā tātou e rave ra, tā tātou e faito ra. I raro mai ra te hōpeʻa o teie nau ʻīrava, tē haʻapāpūhia ra, te paʻi, faitohia teie nei, tā ʻoe iho i rave nō te faitoraʻa, e hōroʻa hau ʻahu mai te mākātō pāna ʻoe tā tātou i terā. Tē tōna auraʻa. Mai te peu ē, e ʻohipa ʻino tā ʻoe i rave nō terā faito, e ʻoʻoti iho ē ʻoe, e hau atu ā te ʻino ra nō ʻoe iho. Tā tātou i te reira, tē nā ʻō ra, tē hōroʻa faʻahou atu ra hia teie nei ʻohipa tā ʻoe i faito ra. Teie nei, mea hau aʻe nā tātou, ʻimi ra te rāveʻa ʻia faito tātou i te faitoraʻa tano. ʻOia hoʻi te faitoraʻa i te parau e maitaʻi ia i te nūnaʻa. E hoʻi mai hoʻi te maitaʻi nei ia tāua, nō te mea teie tā tāua huru faʻanahoraʻa i mua i te aro o te Atua, e i mua atoʻa tō tātou mau taʻata tupu. Tē vai ra te faʻanahoraʻa, te hāmani maitaʻi ra a te Atua i muri mai. Mai te peu e faito mai ʻoe te mea ʻino, nā ʻoe hoʻi e ʻoʻoti te reira mea ʻino, e nā niʻa atu te mea ʻino tā ʻoe e roaʻa ʻahu mai. Mai te peu rā ē, tē nūmera ra tāua, e tē faito ra tāua i te parau, nō te parau maitaʻi, nō te parau nō te ora mure ʻore, nō te parau nō te ʻimiraʻa te maitaʻi o te taʻata tupu, e faʻahoʻi mai hoʻi te Atua teie nei faito, e hau atu ā te maitaʻi ia ʻoe nei. Māuruuru nō te reira mau ʻoto e te hio, mea Jyoti, tē nā ʻō ra, e faitohia ʻoe. Mai te peu ē, ʻua faʻaʻohipa ʻoe i terā parau tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tō ʻoe ʻāʻau ē, ʻua faʻaroʻo ʻoe, māuruuru, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e hōroʻa faʻahouhia mai tā ʻoe. Tē ʻimi na ra ʻoutou i te parau, tē ʻimi, tē nā ʻō ra Ieremia ē, te parau a te Atua, e ʻimi mai ʻoutou iāʻu, e vaiiho vau iāʻu ʻia ʻitehia e ʻoutou. ʻA ʻimi mai ʻoutou iāʻu, e vaiiho vau, e ʻitehia vau e ʻoutou. Tē nā ʻō atoʻa ra te hōpeʻa o te manaʻo ē, ʻaita ʻoe hinaʻaro e ʻimi ra, ʻaita ʻoe hinaʻaro e faʻaʻohipa te mea e vai ra, i faʻaʻitehia ʻoe, e ʻua faʻaroʻo ʻoe, ʻaita ʻoe i faʻaʻohipa, e tātarahia te reira mea, ʻaita ʻoe hinaʻaro e faʻaʻohipa, ʻua riro ia e faufaʻa ʻore nō ʻoe, i roto i tō ʻoe ʻāʻau, i roto i tā ʻoe faʻaʻohiparaʻa, i roto ānei i tō ʻoe ʻutuāfare, i roto ānei i te ʻētārētia, i roto ānei i te vāhi tā ʻoe e haere ra, ʻua faʻariro ʻoe te reira mea faufaʻa ʻore, e ʻitehia te reira, e ʻiriti tohu ia te reira nō te mea ʻaita ʻoe hinaʻaro ra, ʻaita ʻoe faʻariro iāna e mea faufaʻa, e ʻere ānei, te ʻorometua Hiro? E te reira hoʻi, roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻite paʻi tātou nei faʻahapahia i te hōʻē ʻohipa, ʻaita paʻi tātou e faʻaʻitehia. E faʻautuʻahia mai tātou nō te mea ʻua ʻite tātou, ʻaita rā tātou i haʻapaʻo, i auraro i te reira faʻanahoraʻa. Teie nei, roto i tō tātou nei oraraʻa, hōʻē atoʻa i tō tātou Atua, eʻita ʻōna nei e faʻahapa mai ia tātou, mai te peu ē, hōʻē ʻohipa ʻaita tātou e faʻaroʻo nei. Nā ʻō paʻi, e haere faʻaʻite, mai te peu ē, ʻaita te taʻata e haere faʻaʻite. ʻOia hoʻi, tātou te faʻaʻohipa, ʻoia hoʻi te ueueraʻa i teie nei huero. Nā ʻō paʻi, roto i te Mātaio, Piripi, Maʻake, Luka, e haere poro haerehia tāʻu ʻevanelia i te ao tāʻatoʻa. E aha tōna auraʻa? Teie nei parau, teie nei huero, ʻaita e vāhi i roto i teie nei ao eʻita ʻōna e faʻaʻitehia. Terā ia tōna auraʻa, te mau taʻata atoʻa, e ʻite rātou, e māramarama rātou, terā rā, ʻua ʻōpua hoʻi rātou ē noa atu ʻua māramarama rātou, ʻua hinaʻaro hoʻi rātou e rave noa hoʻi te mea o tā rātou e hinaʻaro ra. Mea taʻa ʻē iho, hōʻē taʻata ē ʻua parauhia, ʻua nā ʻō ʻōna, ʻaita ʻōna hinaʻaro e auraro i te hinaʻaro o tōna Atua, ʻua faʻaarahia ʻōna. ʻO tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e ora ia. ʻO tei ʻore i haʻapaʻo, e pohe ia. Terā ia tōna auraʻa, tē paraparau mai ra te Atua ia tātou. Tē vai ra paha te mau taʻata, ʻaita paha rātou e faʻaroʻo i te parau nō Ietu. Teie nei, ʻite ia te Atua e faʻahapa iāna, nō te mea, ʻaita tōna tariʻa, ʻaita paʻi te parau nā te Atua i ō roto i tōna tariʻa, ʻaita teie nei huero i ueuehia i tōna fenua, ʻaita hoʻi ʻōna e māramarama. Nō te mau taʻata rā, ʻo tei ʻite, ʻo tei māramarama, tē haʻamanaʻo ra paʻi i te taime i te hoa. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna i tōna faʻaroʻoraʻa i terā mau pureraʻa, mau pureraʻa paʻi nō te faʻaitoitoraʻa i te rave i te faʻaotiraʻa, e peʻe ānei i te Atua ʻore i te peʻe. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna, tōna nā ʻō ra e, ʻaita hoʻi e, mea tātarahapa ra vau i te haere mai faʻaroʻo i teie nei parau. Nō te aha, nā ʻō atu ā, nō te aha ʻoe i parau i te reira parau? Nō te mea, nā mai teie nei e haʻahoʻi ʻō atu hoʻi. Nō te mea, tē ʻite ra paʻi ʻōna te maitaʻi e te ʻino. E au hoʻi ʻōna ʻia maitaʻi, ʻia maitaʻi te maitaʻi, mai te peu ʻua hinaʻaro ʻōna i te ora. Tē nā ʻō atu ra paʻi au iāna ē, tē fifi ra ʻoe mai te peu e rave ʻoe i terā ʻēʻa maitaʻi. Nā mai tē fifi ra hoʻi ra ʻōna, nō te mea tāna ʻohipa mea faufaʻa roto i tōna oraraʻa, te faufaʻa e te moni ia. Terā ia tōna auraʻa, ʻua maitaʻi ʻōna i te moni, te faufaʻa, i te fāriʻi i te Mesia roto i tōna oraraʻa. Teie nei faʻanahoraʻa, hōʻē atoʻa nō tātou i teie nei mahana. Tē vai ra te mau taʻata ʻua ara, ʻua ʻite, ʻua hiʻo rātou, ʻēʻa maitaʻi terā ia. Nō te mea rā, e vai ra te tahi mau faʻatāfifiraʻa i tā tātou e hiʻo mai roto i terā mau ʻaihere, ʻaihere taratara, ʻaihere e haʻapiapi paʻi. ʻAita tātou e peʻapeʻa nā te Atua, ʻaita tātou e peʻapeʻa nā tō tātou Atua. Nō te mea rā, nā teie nei mau faʻanahoraʻa i faʻanavenave i tō tātou nei oraraʻa, ʻaita paʻi tātou hinaʻaro e faʻaʻere, e tuʻu terā mau ʻohipa i te hiti, mea au ana tātou i terā mau mea, noa atu hoʻi paʻi ia, nō teie nei ao noa, nō teie, nō te mea poto. Maitaʻi rā te taʻata e fāriʻi i terā mau mea, faʻanavenave iāna, noa atu hoʻi paʻi ia, e ʻere ʻōna i te ora mure ʻore. E maitaʻi rā, e ʻere te mea ʻōhie nō te taʻatoʻaraʻa, nō te hepetoma mea fifi, tē vai ra ʻo tei rave hoʻi te maitaʻi rā noa atu ā mea fifi roto i tōna oraraʻa, terā rā, ʻua ʻite ʻōna te maitaʻi rā ʻōna i te reira, e ora mure ʻore te e tiʻa i faʻaherehia ra mai nōna te mea. Maitaʻi ʻōna i te mea maitaʻi, e maitaʻi hoʻi tāna oti i muri. Māuruuru, māuruuru te reira mau manaʻo. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tē nā ʻō ra ʻo tē faʻaroʻo ra, tē faʻaroʻo, e ʻua faʻaʻohipa. ʻIa hiʻo na tātou te taʻata tē ʻite ra ʻōna i teie mōrī, teie mōrī i tuʻu i te fare, ʻaore rā roa i te raʻi, e tāne, e rave ʻōna i te mōrī, e rave ʻōna i tūrama i te fare taʻatoʻa, ʻia māramarama te fare. ʻAore rā, mai te peu e tīpū ʻōna te mōrī, e aha te ʻohipa e rave, e ʻite ia, e pōuri tāʻue noa ia. Hōʻē ā huru, ʻia tīpū tātou i te parau a te Atua, ʻeita tātou e māramarama faʻahou, ʻeita te Atua e ʻimi faʻahou, ʻeita te Atua e roaʻa faʻahou atu i te ʻimi, nō te mea, ʻua tīpū tātou i te parau a te Atua, e pohe ia tātou, tō tātou ʻāʻau, e apiapi i te ʻaihere, e paʻapaʻa i te mahana, ʻua tupu i niʻa i te mea, ʻaita i niʻa i te ʻōfaʻi. Tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻimi mai i te mōrī tā te Atua e hōroʻa mai, e rahi atu ai te Atua i te tūramaraʻa ia tātou. ʻOia ānei, e Tioti? E, māuruuru, i te mea, tei niʻa tātou i te parau nō terā rāmepa, teie nei mōrī, faufaʻa e vai ra, te faufaʻa ia nō te faʻaʻohiparaʻa. I te mea, mai te peu e tē vai ra te rāmepa, te mōrī, e ʻoia tātou i ʻite e, e aha ia te ʻohipa tāʻu e nehenehe e rave i te rāmepa, te mōrī tāʻu i fānaʻo mai, mai roto mai te Fatu. Teie, mai te peu e te parau ra teie i rave i te hopeʻa e, e tariʻa tōna e faʻaroʻo. ʻUa taʻo-atoʻa-hia na teie mau, te mau taʻo i roto i te puta nō ʻApotarupo. Te tōna auraʻa, e parau faufaʻa nō te ora mure ʻore e vai ra i roto i te mau parau parapore. ʻUa parau na hia e taʻata e faʻaroʻo, tariʻa tōna e faʻaroʻo, te tōna auraʻa, mea hau e nō ʻoe ʻia tāpeʻa mai te mau parau, nō te mea, ʻua riro te mau parau e faʻafaufaʻa ra te parau nō tō ʻoe oraraʻa mure ʻore. Tā tātou i ʻite ra, i te mea tā Ietu e haʻapāpū ra, e nā Mareto i pāpaʻi ra, e parau ra terā parau, nā Mareto i pāpaʻi ra, nā Ietu ra e haʻapāpū ra teie faufaʻa o teie mau parau, tariʻa tōna e faʻaroʻo, faʻaroʻo ia. Māuruuru e Tioti nō te reira, nō te reira mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe, e parau mau nō te mea, i te parauhia ra, nā hea te parau ra tātou e hara i te parau parapore e, i te mau taʻata e haʻati mai ra iāna. Nō te mea, nā mua atu, tē faʻatupu ra ʻōna i te mau temeio, tē rave ra ʻōna i te mau ʻohipa e, i te hē te mata taʻata, ʻaita rā rave i te mau taʻata e fāriʻi ra, tē haʻapiapi ra rātou i te ʻohipa tā Ietu e rave ra. Teie te mea i parau Ietu e, te faʻatea parapore Ietu, parau Ietu e, mai te peu e, te mea tā ʻoutou i ʻite, ʻaita te reira i tūraʻi i tō ʻoutou ʻāʻau ʻia marū, ʻua faʻaetaeta faʻahou ā ʻoutou, teie te mau parapore nō te faʻaferuriraʻa ia ʻoutou e, e aha rā te fifi, e aha rā te mea, mau haʻapiʻiraʻa e noaʻa mai. E ʻere ānei, e te ʻorometua Hiro. E, parau mau roa i roto i teie faʻanahoraʻa, teie hoʻi mai tātou i roto i te parau hōʻē nō teie, tō tātou tiʻaraʻa i mua i teie rāmepa i te parau nā te Atua. ʻUa māuruuru ā tātou i te taime i fāriʻi tātou i teie huero i roto i tō tātou nei ʻāʻau, e ʻua ʻite tātou i te tupuraʻa, ʻua ʻite tātou i te vārua o te Atua, i te ʻohiparaʻa, te faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi, nō te mea ʻua fāriʻi tātou i teie, parau tātou teie, teie, e piru teie, e trésor, ʻo tātou e fāriʻi mai, ʻōpere atu tātou i teie piru, ʻoia e faʻaʻite tātou i te mea, te mea māramarama ʻo tātou e fāriʻi mai nā roto i teie parau, e teie faʻanahoraʻa, i te peu tātou e tāpeʻa noa nā tātou, e haere tātou e ʻōpere, e haere tātou e ʻāfaʻi i teie mōrī, e tūrama tātou te vāhi e nehenehe e tūrama. I roto i tō tātou tiʻaraʻa e mau tamariʻi nā te Atua mai te peu māramarama tātou i tāna ʻohipa ʻoia hoʻi, te fāriʻi ā tātou, te haere e tūrama, te haʻamanaʻo ra paʻi te hōʻē taʻata, i Huahine, te nā ʻō ra paʻi ʻōna e, ʻia pata na ʻoe i teie mōrī pata, e haere mai te taʻata parau iā ʻoe, ʻei, ʻa tīpohe atu terā mōrī, ʻaita vau e hinaʻaro. Te taʻa ia tātou, te mea, te mau taʻata, mai terā atu ā tō rātou huru, te haʻamāramarama atu tātou i te parau nā te Atua, nō te mea hoʻi, manaʻo ʻē roa tōna vāhi, ʻē roa tōna manaʻo, parau mai ʻōna, ʻeiaha ʻoe parau mai teie mau parau, mea māuiui tō te reira faʻaroʻo i te parau nā te Atua. Te taʻa ia tātou, te huru paʻi taʻata i teie anotau, te hinaʻaro nei, te ʻōpua nei tātou faʻatupu i te mea maitaʻi, nō te mea, ʻua māramarama tātou, ʻia fāriʻi tātou i teie huero i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē ʻite ra tātou i te maitaʻiraʻa o tō tātou nei oraraʻa. Te vai ra te mau taʻata, ʻaita rātou e hinaʻaro, ʻua hinaʻaro rātou ʻia tāmau noa rātou i tō rātou nei oraraʻa, nō te mea, tō rātou manaʻo ra, mea maitaʻi roa te oraraʻa o tā rātou e mau nei. Vāhi rā tāʻu e nehenehe e faʻahiti i roto i te parau i te taime, ʻia tupu na terā mau ʻati pohe, ʻia faʻaruʻe mai, i reira te taʻata e haʻamata e hiroʻa. Te vai nei te Atua. Te vai ra te parau nō te faʻanahoraʻa tā te Atua i ʻōpua ra nō te taʻata. Te vai ra te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho ātea mai. Parau ā mai te oraraʻa nō teie ao, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie, terā rā. ʻUa hinaʻaro te Atua e haʻapāpū mai iā tātou ē. Te vai ra te mau faʻanahoraʻa, te vai ra te mau taʻahiraʻa o tāna e faʻaineine ra. E mai te peu, tē ani mai ra te Atua iā tātou, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia fāriʻi i te reira mau mea e maitaʻi roa ia tātou, terā ia te mau faʻanahoraʻa, terā ia te mau haʻapiʻiraʻa, terā ia te mau faʻanahoraʻa o tāna hinaʻaro, nō tāna ra mau tamariʻi. ʻIa, e maitaʻi tātou i te reira mau faʻanahoraʻa, e tāpae ia tātou i te vāhi maitaʻi, e ora mure ʻore i teie tātou e fāriʻi mai i muri mai. Nō reira, e au ia tātou ʻia feruri maitaʻi, te vāhi te reira tātou, te ʻohipa o tātou e rave nei, te tiʻaturi ā tātou e tiʻaturi ra i teie taime. Te turu ʻē rānei ia tātou ʻia feruri maitaʻi, tei hea roa tātou i teie taime. Tei roto ānei tātou, i mua ānei tātou i teie mōrī, i reira nā ʻoe, māuruuru te Atua nō teie mōrī, ʻaore rā, tei roto noa ia tātou i te faʻanahoraʻa o teie ao, e ʻaita tātou i ʻite e aha te ʻohipa e tupu noa anaʻe, e aha te ʻohipa o tātou e rave ra i teie taime. Hōʻē taʻata, parahi ʻōna i roto i te rima o tōna Atua, e māramarama maitaʻi ʻōna, e arataʻi maitaʻi te Atua iāna, i roto i te mau faʻaotiraʻa, i roto i te mau maitaʻi tāna e rave. E ʻua riro te reira, e mea faufaʻa roa nō te hōʻē taʻata, ʻia ʻite maitaʻi ʻōna ē, e aha tōna ananahi, e aha tōna faʻanahoraʻa ananahi, mai te peu noa atu ʻia tae i te hōʻē mahana e pohe mai ʻōna. Tē vai ra ānei te faʻanahoraʻa o tā te Atua e faʻaineine, nō te mau taʻata, e faʻaruʻe mai ʻōna, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻo te mea te mau taʻata ʻo tē tiʻaturi nei te Atua, e ʻite rātou e pohe, e taʻoto ra rātou. E aha tōna auraʻa, te taʻoto, taʻata ʻo tē tiʻaturi nei te Atua, ʻia tae i te hōʻē mahana, e faʻaarahia mai ʻōna. Faʻatiʻahia mai ʻōna mai roto mai te pohe nō te mea, te oraraʻa hoʻi te tamariʻi nō te Atua, e ʻere i roto i te menema, roto rā i terā patria, ʻo tā te Atua i faʻaherehere ʻia nehenehe ʻōna ʻia ora, e a muri noa atu, ʻaita tōna hopeʻa ra. Māuruuru tō ʻoe metua Hiro, nō terā mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe, te tahi noa tau miniti i tā tātou, e Tioti, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo nō te faʻaravaʻi faʻahou atu ā te mau manaʻo. E, ʻoia mau, i te mea, ʻia hiʻo tātou i niʻa i te manaʻo tō ʻorometua Hiro hōroʻaraʻa mai, e, ʻia paraparau na tātou i te parau a te Atua i te taʻata, mea rahi atu ā rātou i te rātou hinaʻaro e faʻaroʻo mai, e nā ʻō mai rātou i te, e faʻaroʻo hoʻi tō mātou, e faʻaroʻo, e tāretia hoʻi tā mātou, faʻanahoraʻa tā mātou. Teie rā, ʻia hiʻo tātou te faʻanahoraʻa a Ietu, tē nā roto ra Ietu i te parau nō te parabole. E te nehenehe e riro mai, e haʻapiʻiraʻa na tātou ē, i te vāhi mea paʻari te nā ʻoe, ʻia ʻoe iho ʻia poro te ʻevaneria, ʻia faʻatae atu te parau a te Atua, tāmata na tātou nā roto i te mau parabole. Tē ʻite ra vau teie faʻanahoraʻa i roto i teie nūnaʻa tinitō. I roto i te nūnaʻa tinitō, te mau feiā paʻari, ʻia hinaʻaro na rātou i te haʻapiʻiraʻa i te mau feiā ʻāpī ānei, i te hōʻē nūnaʻa ānei, e tātara parabole mai rātou i te mau ʻohipa e vai ra, faufaʻa e vai ra i roto i te mau nātura. Teie, tā Ietu atoʻa e rave ra i ʻō nei, ʻia nehenehe te taʻata e uiui mai ra, e aha ra ïa te auraʻa te parau tāna e parau mai ra. C'est pour tirer l'attention. ʻOia hoʻi, ʻia ʻume mai ïa tō rātou hiroʻa, ʻia uiui rātou, e aha ra ïa, e aha ra ïa te auraʻa te parau tāna hinaʻaro e parau mai ra. E pēneiaʻe paʻi, mai te peu ra mai tātou teie faʻanahoraʻa tā Ietu i faʻaʻite mai ra ia tātou, nā roto i te parau parabole, e nehenehe paha te tahi mau ʻāʻau i te uiui mai, te haere roa mai e parau, ei, e aha te auraʻa teie parau tā ʻoe e hinaʻaro ra e parau. Mai te peu haere pāpū, haere ʻāfaro tātou i te parau a te Atua, e ʻōtohe. E ʻōtohe rātou, ʻeita rātou hinaʻaro e faʻaroʻo mai i te parau a te Atua, mai te parauhia, ʻoia e parau mau. Nā roto rā tātou i te huru parabole mai tā Ietu e rave ra, ʻua riro ïa ei faʻaferuriraʻa. E aha ra ïa? E aha te tumu i tō ʻoe tuʻu e parau, e aha te faufaʻa i muri mai? E uiuiraʻa ïa tē roaʻa mai, e reo ïa tā ʻoe parau, ʻoia ïa te parau a te Atua i roto i tō rātou nei ʻāʻau, te manaʻo ïa. E, māuruuru e Tioti, tē vai atoʻa ra hōʻē pāhonoraʻa, te reira paʻi, tā Ietu i roto i te Mataio pene 13, ʻīrava 13, pene 13, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, i parau parabole atu ai au ia rātou nō te mea, ʻaore rātou i ʻite i te hiʻoraʻa. Te rave ra ʻaʻo nei te mau temeio tā rātou i rave i mua i te mata o te mau taʻata, ʻaita rātou i hinaʻaro, ʻaore i faʻaroʻo i te faʻaroʻoraʻa, e ʻaore hoʻi i haʻapaʻo. E ʻua tupu ia rātou, faʻatupu atu ra i te parau i parauhia e Isaia. Terā, nō te mea ʻaita rātou i hinaʻaro e ʻite, ʻaore e fāriʻi i te mea tā rātou i mātaʻitaʻi, hōroʻa ai Ietu i te parabole. Tē haere tātou i te hopeʻa riʻi o tā tātou parabole, tē vai ra ānei te mau manaʻo riʻi hopeʻa, ʻorometua Hiro, ʻo tātou e faʻaea atu i teie hora parabole a tā tātou. ʻOia, māuruuru. Nō teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie nei mahana, te parau nō teie nei rāmepa, teie nei te parau nā te Atua, ʻia tūramahia. ʻOia hoʻi tā tātou hopoiʻa, ʻoia hoʻi te ʻāfaʻiraʻa i teie nei rāmepa, te vāhi i reira, nāna hoʻi e ʻama mai, e te paʻi nā tātou e pata atu, nāna hoʻi e ʻama mai. Teie nei haʻamanaʻo atoʻa ra vau i roto i tō tātou nei mau oraraʻa, te tahi mau taime, mea rahi te mau mōrī pāruru ānei, ʻaore mau mōrī pata ānei, te tahi mau taime, tē vai ra te mōrī pata, ʻaita rā e ʻōfaʻi tō roto, ʻaita paʻi e pile. Mea rahi ʻāpī teie nei mōrī pata, mea ʻaita paʻi e pile. Teie atoʻa mau parau tā tātou e parau ra paʻi e Pīpīria. E tē vai noa ra teie nei mau Pīpīria, ʻaita rā e vaiihohia ra, ʻia pata mā paʻi teie nei mau Pīpīria, faʻataʻoto noa hia teie nei mau parau. E ʻaita atoʻa ïa e faufaʻa mai te peu 10 Pīpīria tō te hōʻē, e ʻaita tātou e tūrama ra, ʻaita paʻi tātou e pata ra teie nei parau, ʻia faʻaʻite, e aha tōna auraʻa i te pataraʻa, ʻoia hoʻi, te heheuraʻa ia tātou, te taiʻoraʻa, te pureraʻa i te Atua, te aniraʻa i te Atua, te Atua, e aha te mau ʻohipa, ʻaita vau e māramarama atu ra, tūrama mai noa nei. I te peu e ani tātou, e tūrama mai hoʻi te Atua ia tātou, ʻia māramarama tātou i tōna ra mau hinaʻaro, e ʻia māramarama tātou i tōna ra mau hinaʻaro, ʻeita paʻi tātou nei e tāpeʻa noa nā tātou. Nō te mea nā teie nei Vārua o te Atua, Vārua Maitaʻi, e tūraʻi ia tātou, ʻia ʻite tātou i teie parau ʻāpī, nō te mea ʻia faʻaroʻo tātou i te parau ʻāpī, ʻeita tātou nei e tāpeʻa noa nā tātou, e haere hoʻi tātou e faʻaʻite, nō te mea e parau ʻāpī faʻahiahia teie. Te ʻohipa ïa tā te Atua hinaʻaro, tā Ietu hinaʻaro faʻamanaʻo mai ia tātou. Teie nei ʻevaneria parau ʻāpī faʻahiahia teie. ʻUa haere mai Ietu, e hoʻi faʻahou mai ïa ʻoia. Parau nō te hoʻiraʻa mai, ʻeita te reira e taui, ʻua tupu iho ā. ʻO tei hia mai nā roto i te mau ʻāʻau, nā roto i te mau ʻāʻau, ʻua haere mai hoʻi ʻo Ietu, e ʻua rave ʻōna Ietu, ʻua pohe i teie nei tātauro. Nō te aha? ʻIa nehenehe tātou ʻia ora. ʻEiaha paʻi tātou ʻia fāriʻi i terā utuʻa pohe, tā te hara i faʻatupu, ʻaita Ietu hinaʻaro ʻia tāpae tātou i reira. E aha tāna ʻōpuaraʻa? ʻUa haere mai ʻōna nō te faʻaara. Faʻaineine mai ʻoutou. E tono atu ai te mana, te Vārua Faʻaaʻo. ʻOia hoʻi te Vārua Maitaʻi nō te faʻaineineraʻa ia ʻoutou nō te aha? Nō te mea ʻōpuaraʻa tāna. E aha tāna ʻōpuaraʻa? Haere mai e tiʻi mai i te mau feiā o te ineine. E hoʻi faʻahou mai ïa ʻoia nō te mea e tiʻi mai ʻōna ia tātou. I te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia tiʻi mai ʻōna ia tātou, e ʻāfaʻi i te vāhi i reira tātou e ora ʻāmui noa atu ai, ʻaita tōna e poheraʻa, ʻaita e pohe faʻahou, ʻaita e māuiui faʻahou, ʻaita e ʻauraʻa niho faʻahou, pauroa terā mau mea, ʻua ʻōpua ʻē na hia e te Atua, te uiraʻa rā nō tātou, ʻua tiʻaturi ra ānei tātou i te reira? ʻAore ʻua manaʻo noa tātou ʻaita, e ʻāʻamu noa teie, e ʻāʻamu noa teie, mea nehenehe, e ʻāʻamu noa rā, ʻeita te reira ʻohipa e tupu. Tē ʻite ra rā tātou i teie anotau, mau ʻohipa atoʻa i tauhia e te Atua i mūtaʻa iho, tē tupu nei i teie anotau. Tē tiʻaturi ra ʻoutou i te mau ʻohipa o tē tauhia i mua nei, i tōna tupu, e tupu iho ā, mai tāna i tau, nō te mea te ʻohipa nā te Atua, ʻia parau na te Atua, e tupu iho ā. Te parau ra te Atua, ʻia vai mai te ao, ʻia tupu mai te ao, ʻua tupu te mau mea atoʻa, te mau mea atoʻa i tauhia, ʻua tupu, e tupu ā nō mua nei, te uiraʻa rā nō tātou, tiʻaturi ra ānei tātou i te reira, ʻua hinaʻaro ānei tātou ʻia faʻaineine, ʻia ineine atoʻa, e aha te ʻohipa e tuere ia tātou. Mai te peu tē vai ra tā tātou mau Pīpīria, haere ʻa taiʻo. ʻĀreʻa te mau taʻata tei māramarama i teie nei parau, e aha te mea e au tātou ʻia māramarama? Te mea faufaʻa roa, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaturi ʻo vai ʻoia, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia ʻite ia tātou e aha te ʻohipa tā Ietu i hinaʻaro ʻia rave tātou i teie nei taime, i teie nei mahana, ʻia ananahi, e tīaʻi ia ananahi, nō te mea ʻaita tātou i ʻite e aha te ʻohipa e tupu ananahi, e faʻatepo ia tō tātou, e pohe roa tātou. E aha te manaʻo nō tātou, tīaʻi ānei tātou ʻia maoro, ʻia taere roa? Tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora Ietu Metia, ʻa faʻaineine i teie taime, ʻeiaha e tīaʻi faʻahou. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua Hiro, e mea au roa nāʻu terā manaʻo, e mōrī pata tō tātou i te fare, ʻaita rā e ʻōfaʻi tō roto. Te auraʻa, e Pīpīria tō roto i te fare, i te ʻamuraʻa māʻa, ʻaita rā i ʻiritihia, vaiiho-roa-hia e ʻoe i roto atu i te poussière, e ʻere ānei? I te parau mau, i te parau mau, noa atu ā e Pīpīria tā tātou i te fare, mai te peu ʻaita te Vārua o te Atua e faʻaʻohipa mai ra i roto ia ʻoe nō te tānaʻoraʻa i teie nei rāmepa, e ʻore hoʻi ʻōna e ʻama. Nō reira, e au tātou ʻia faʻaʻite tō tātou nei here, tō tātou nei Fatu, ʻoia ia, teie rāmepa, e au tātou ʻia tūrama, e au tātou ʻia riro ʻei rāmepa nō teie nei ao, e ʻia nehenehe tō teie nei ao e ʻite mai ē, teie parau mau. ʻA fāriʻi mai, ʻa fāriʻi ʻore mai, e ʻere nā tātou te reira faʻaotiraʻa. Nā rātou iho ē te reira faʻaotiraʻa, tā ʻoe rā tuhaʻa, e ʻoe ra ē. E rave tāua ʻia faʻaʻite i teie nei parau, e au tāua ʻia māramarama. ʻA māramarama i teie nei parau, te tuhaʻa nō te fāriʻi, fāriʻi-ʻore-raʻa mai rā, e ʻere nā tāua. Tā tāua rā, ueueraʻa, ʻaore rā, te tūramaraʻa. Māuruuru, tē nā ʻō ra Ietu i niʻa i te piti nō te taʻata tāna i piʻi atu, vaiiho tō tā ʻōrua ʻūpeʻa, ʻa peʻe mai iāʻu, e faʻariro ia ʻōrua ʻei ravaʻai taʻata. Tātou i teie mahana, faʻarirohia tātou e mau feiā ueue huero nō te mea, hōroʻa mai te Atua i te huero nō te au, ʻia ueuehia, e ʻia nehenehe e tuʻamahia teie nei ao tāʻatoʻa. Tē nā ʻō ra ʻōna i te Mareko i te pene 16, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻua parau maira ʻoia ia rātou, e haere ʻoutou e ʻati noa aʻe i te mau fenua atoʻa, e faʻaʻite haere i te ʻevaneria i te taʻata atoʻa. E ʻere ānei? Teie te taime e faʻaoti ra tā tātou paraparauraʻa nō teie taime, e ani vau ia ʻorometua Hiro e faʻaoti mai tā tātou, tō tātou pure. Nā reira, tē pure ra tātou. ʻOia mau, te Atua mana hope, e tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā mātou i taiʻo, ʻo tā mātou i tuatāpapa, ʻo tā mātou atoʻa i pure. ʻIa nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia tāmau i te arataʻi ia mātou. Tae noa atu i te mau taʻata atoʻa tei faʻaroʻo mai. ʻUa ʻite mātou ʻua poto roa te taime. Tē ʻimi nei te ʻenemi i te mau rāveʻa atoʻa ʻia faʻatūrori i te manaʻo o te mau taʻata atoʻa. Maoti rā tā ʻoe parau i faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou. E taime poto atoʻa te toe nei, e au ʻia faʻaʻite, e au ʻia ueuehia, e au ʻia tūramahia, e au teie nei parau ʻia ʻāfaʻihia te mau vāhi atoʻa, te vāhi e fāriʻihia mai, ʻaita e fāriʻihia mai, e au rā ʻia ʻāfaʻihia, e au te taʻata ʻia māramarama i tā ʻoe ra ʻōpuaraʻa, ʻōpuaraʻa maitaʻi ia, ʻōpuaraʻa nō te faʻaoraraʻa, ʻeiaha rā nō te haʻapoheraʻa i te taʻata. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu, nō tō ʻoe pāhonoraʻa mai roto i tū i mātou i teie nei taime, i teie nei taime ʻāparauraʻa tā mātou. Tā mātou teie nei pure, i ani atu ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.